Tui tong ră anai, yua dah mơ̆ng tơlơi jing gun gan kơ phung dŏ rơiâu, phung djă bruă kring, djă bruă kual, tĭng kơ đah pơ anai, yua dah jing gun gan wơ̆t mă ră anai, mă bruă tŭk kơnă. Tơl ră anai tơ ñu mŭt ră anai leh. Rơkâo kơ ƀing đah pơ anai djă bruă kring. Rơkâo kơ amĭ Rachel đĭ rơ̆ pơ anăp. Rơkâo kơ amĭ Jul đĭ rơ̆ pơ anăp. Rơkâo kơ amĭ Plon đĭ rơ̆ pơ anăp. Rơkâo kơ pô pơtô lăng puih brơi kơnăp bơni kơ ƀing djă bruă kring. Tŏ tui hơdră dơ̆ng kơ ƀing djă bruă kual đah pơ anai. Rơkâo kơ amĭ Hri An đĭ rơ̆ pơ anăp. Rơkâo kơ amĭ Hri An. Rơkâo kơ amĭ Misi đĭ rơ̆ pơ anăp. Amĭ Misi. Rơkâo kơ amĭ Li đĭ rơ̆ pơ anăp. Rơkâo kơ amĭ Lôi đĭ rơ̆ pơ anăp. Rai rai jal ji nao kơ nao kram nong kar ngiao tong. Amĭ Li, rơkâo kơ amĭ Li. Rơkâo kơ pô pơtô Ma Tuyêt brơi kơnăp bơni kơ ƀing đah pơ anai djă bruă kual. Tŏ tui hơdră dơ̆ng ƀing kram nong ƀơ̆ng huă phung pô pơtô, khua pô pơtô jing rai. Rơkâo kơ Đan Ksor đĭ rơ̆ pơ anăp. Rơkâo kơ Piĕk Kpă đĭ rơ̆ pơ anăp. Rơkâo kơ Yun Ksor đĭ rơ̆ pơ anăp. Rơkâo kơ Ơ Uê Mlô, Ama Jul đĭ rơ̆ pơ anăp. Ama Jul. Hă? Mơ̆ kơ ñu mơ̆ ră. Tơ anŭn jing brơi kơnăp bơni, pap ñai jing dŏ ƀing tŭk kơnă, khua pô tŭk kơnă, ƀing phing khin ôp, mơ̆ng sang Ơi Adai. Đa mơ̆ng sang ia phung đah pơ anai, đa phung yua rơ̆k, yua ră atŏ lu kơ tih. Yua ră anai jing mơ̆ mông ta, mông ta truh 12 mông leh. Ta sang prăp met, biă kar ngiao, ta či ƀơ̆ng huă. Biă brơi kơnăp bơni jing hnal tui čơt anai jing. Bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ñu dưi đru kơ pô pơtô ƀing ta Hiêt Ksor. Ơi Adai yua kơ ñu mă bruă sui thun leh, mă bruă kơ Ơi Adai. Ƀiădah ră anai Ơi Adai dưi pơsuaih pơhlao kơ ñu dưi rơbat, ñu dưi dŏ dơ̆ng. Tơ anŭn jing ta bơni kơ Ơi Adai, čang rơmang Ơi Adai pơsuaih kơ ñu. Hrup phung pô pơtô mơ̆ ŭp kar kaĭ mơ̆n, tơlơi ruă kă tơ ñu, čang tơ ñu hmâo tơlơi suaih pral, mă bruă Ơi Adai kơtah hloh dơ̆ng, amăng thun pơ anăp anai. Snăn, rơkâo kơ khua pô pơtô Hiêt Ksor đĭ kơnăp. Brơi kơnăp bơni tam jưh tŭk anŭn yơh. Jing ră anai jing hơnăl tuč, kơ ră ƀing adŏ lu mơ̆n. Kơ ră ƀing anai jing ƀu tơguan ôh ƀing čơđai ñu hmâo ƀing lăm mơ̆ ăt ñu tui mă ƀing anai. Kơ ră ƀing kơ ta dŏ leh brơi tơm tih anŭn. Jing anai kơ abih bang phung đa tha, đa anŭn ñu tui mă ƀing anai, nao pơ ông già Noel. Santa Claus ñu sơng brơi. Rơkâo kơ mă lĕ, kăp met. Merry Christmas. Dŏ hơdip amăng lăm pran jua tơlơi hơdip gơmơi. Ơ Khua Yang ơi, čang rơmang Ih pô mă bruă kơ thun mơnap dơ̆ng, čang gơmơi ngă hơdră hăng tơlơi djơ̆ lu hloh dơ̆ng, ơ Khua Yang, hăng tơlơi mơyang tơlơi dưi tơlơi kơtang Ih pô dŏ bĭt djru gơmơi, ơ Ama. Ama, mơ̆ng anai gơmơi dŏ pơngit ƀơ̆ng sơng mơ̆n kơ ană plơi pla gơmơi ră anai. Kơnuk kơna Yuan ƀu brơi ôh kơ tơlơi ngă sat kơ ñu, tơlơi pơrŭng kơ ñu. Ană plơi gơmơi ƀu thâo ngă Noel kơ tơlơi mơak, ơ Khua Yang. Ƀu thâo tơlơi adoh bơni kơ Ih, ơ Khua Yang. Kơnuk kơna Yuan ƀu adoh tui sem, čang ngă sat ngă pơrŭng, ơ Khua Yang. Kơ tơlơi mơyang Ih pô dŏ bĭt ană plơi pla kơnung djuai gơmơi, čang ñu dŏ jĕ giăm Ih lu hloh, ơ Khua Yang ơi. Ama, mơ̆ng kơ Ih pô mơ̆n dưi mơlih brơi pran jua kơnuk kơna Yuan klin. Čang ñu lui abih bang tơlơi sat ƀai kơ ñu. Čang ñu thâo hluh ñu hơdơr kơ Ih, ơ Khua Yang. Ñu jing Khua, Ih jing Khua Yang kơ prŏng hloh kơ abih bang yang. Čang ñu thâo pŭ kơ Ih, ơ Khua Yang, tơlơi dưi tơlơi kơtang tơlơi mơyang Ih pô mă bruă pran jua kơ tơ̆ng krah kơnuk kơna Yuan klin, ơ Ama hơi. Ama, mơ̆ng anai tơ mơ̆n, ơ Khua Yang, hlâo kơ gơmơi čang kơ tơbiă mơ̆ng anih anai, čang gơmơi nao kơ tơlơi mơak, kơ tơlơi hrơi anai jing hrơi Ih trŭn lĕ mơ̆ng lŏn tơnah, čang kơ pơklaih abih bang ană mơnuih gơmơi, Khua Yang. Ră anai gơmơi čang nao kơ tơlơi mơak, kơ tơlơi mơyang Ih pô dŏ bĭt grăp čô ƀing gơmơi, ơ Khua Yang ơi. Ama, mơ̆ng anai gơmơi bơni čih jao kơ abih bang hơdră gơmơi amăng mông anai, gơmơi čang nao, gơmơi čang glăi kơ tơlơi mơyang Ih dŏ bĭt gơmơi, Khua Yang ơi. Gơmơi bơni čih abih pran jua, gơmơi iâu laĭ pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo pơm tơ, wih lăng, iâu laĭ. Jih. Kơnuk kơna. Čang mơ̆ng ta srăng suang rơbat ta thun phang phrâo anai, mơak hloh, kơtang hloh, kơjăp hloh dơ̆ng, ta čang hmâo ôh tơlơi gun kơpăk mơ̆ng ta. Arăng mơ̆ng anai pơklŏn rơgao, hmâo lu mơ̆ng ta tơlơi gun kơpăk, tơlơi rơngot hning, tơlơi ruă duam, tơlơi djŏp ta yơh, ta tơlơi laĭ. Anŭn blung hlâo čang iâu laĭ brơi hơdră kơ čang ta abih bang ayŏng adơi, thun phang mơnâo anai. Lơ 31, lơ 31 tơlăm hrơi năm. Ta kơčưm pioh mông iâu laĭ pơ anai mă mông 8 mông, truh 12 mông liăp. Kơ lŏm ja kơ klâo boh, klâo pă boh sang pơpŭ ta pơgop hrŏm hơbĭt. Čang ta dưi găn mơ̆ng thun phang phrâo anai. Laih anŭn guah hrơi kơjuh, mă mơ̆ng 8 mông 30 mơnit, čeng yang đar, ta kơƀĭn truh kơ 12 mông, laih ta hơnăl klah huă ƀơ̆ng. Kơ tơlơi huă ƀơ̆ng anai, sang pơpŭ ta anai ñu kơnơ̆ng blơi pơ asơi huă ta, ia mơñum ta đôč. Hlơi rơ̆k kơ rôm ta, đặc biệt. Asơi kơ dăm ñăm kơ kŏp. Pô anai ñu hmâo mâo tŭk mâo, pô hmâo bung tŭk bung, pô krŏng tŭk krŏng, hmâo wĕč tŭk wĕč. Pơngeh gih hmâo, mơ̆ ƀu blơi brơi ôh. Tơdah gih ƀu tŭk ƀăn, hmâo či soh. Mơ̆ blơi brơi či soh, hmâo. Či čang mơ̆n tui anŭn ayŏng adơi. Gih ôh, čang pơčŭng prăk dơ̆ng. Či čang pơčŭng 20 dơ̆ng ah. Ră anai ta blơi klâo pă grê bui. Hơtuh grê anŭn, kơnh ta ƀơ̆ng ƀu abih ôh. Ih ñă rơbung krŏng ih pơ anai. Hla ñu gŏh arăng wĕt lĕ bơ sĕ mơ̆ yah. Ñu hiam hloh kơ ta pơčŭng 20 prăk dơ̆ng. Mơnơ̆ng ta ƀơ̆ng thun phang phrâo, ƀu yơh, ƀu hmâo dôm prăk ôh ta ƀu lĕ, agoh ta ƀơ̆ng. Ƀôdah Noel anŭn weh kơ 4000 dôm, ta ƀơ̆ng ƀu gŏh. Ñu mơ̆n anŭn kơ lŏm jak, sang adai Charlotte, Raleigh, Green, New Bern, ta tŭk ba mơ̆ng sang. Hlơi rơ̆k ta gĕt ta hmâo. Anai ñu pơñŏk, anai ñu pơñŏk, anai ñu pă kâo čang ayŏng adơi kơ ƀơ̆ng gŏh anai kâo. Anai kơ ngă ñu pă ayŏng adơi kơ ƀơ̆ng gŏh anai kâo ră mơ̆n anai kâo. Tơm tih mơ̆ng ih lui ña lĕ ñan soh ƀơi, ƀu hmâo jah. Ƀu hmâo jah aru ñu lŏm ƀơ̆ng gŏh anai ƀơi. Anŭn jing kơ lŏm jak ta mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ta kar anŭn, ta ƀu hmâo pơčŭng prăk ta. Thŭn phang phrâo anai, yua kơ ta čang mơak hrŏm ƀĭt, kĭt mơnơ̆ng ta hmâo, ta hmâo lu, ta ƀơ̆ng lu, hmâo ƀiă, ta ƀơ̆ng ƀiă kar anŭn. Anŭn hlâo ta tơbiă pơglai ta dah sa ia ta ñu să tŭm mơ̆n ta kơnơ̆ng yua nao hŏk kơ mă ƀơ̆ng ră ta sa ai hrŏm ƀĭt leh kơ wah lač. Bơni hơơč kơ Ih, ơ Adai Khua Yang Yêhôwa. Ama gơmơi, bơni tơlơi khăp, tơlơi pap Ih tơm dih tơm brơi hrơi anai Ih ƀu thâo pleh ôh. Ih čang gơmơi nao ƀơi anăp Ih, kŭp akŏ tơl tơŭt, bơni hơơč kơ Ih, thâo krăn Ih pô jing Yang pô pơklaih gơmơi. Ama Khua Yang, Ih djru gơmơi dŏng phŭn mơ̆ng čô gơmơi, jơnum kơkuh pơpŭ, nao abih hơdră. Ngă tơlơi bơni, hơdơr tơlơi bơni kơ abih bang ayŏng adơi hmâo gir ktir mă bruă Ih amăng sa thŭn rơgao. Hăng tơlơi rơnŭk rơnua Ih pô pơgang gơmơi, čang amăng thŭn phang phrâo anai mơi či rơbat čơpang nao. Pơ anăp anai hăng tơlơi rơnŭk rơnua lu hloh kơtang hloh dơ̆ng, anăm brơi tơlơi soh sat, gleh glan, gun kơpăk ngă kơ gơmơi, ơ Khua Yang. Yua pran jua tơlơi đaŏ mơi anet đĭl biă mă, ơ Khua Yang, čang kơ tơlơi đaŏ mơi prŏng tui, kơtang tui, thâo kơnang Ih pô lu hloh dơ̆ng. Kâo bơni hơơč hlŏm či tơbiă bơni pơgop anai. Ih tuh tơlơi bơni hiam abih bang ană čô ană tơčô hiam drơi jan amăng thŭn phang phrâo anai mơsĕ. Kâo iâu laĭ bơni hơơč kơ Ih, jao pran jua rĭm čô kơ Ih, anăn pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta dŏ glaĭ, mơ̆ ta čin lu, ta yop dŏ laih. Anŭn ta bơni kơ Ơi Adai, hă, jơ̆ng dăk ƀing ta kâo kơ abih bang ƀing ta hăng tơlơi pŭ, ƀing ta tơgŭ dơ̆ng, ta čoh mơ̆ng iâu laĭ. Anŭn ta dơ̆ng iâu laĭ mơ̆n kơ ană plei pla ƀing ta ră anai, ƀing ta ră anai hmâo tơlơi mơak, ƀiădah lĕ ană plei pla ƀing ta hmâo tơlơi rơngot. Noel anai yang mơak, ta hmâo tơlơi rơngot. Anŭn yua dah kơna Yuan ñu dŏ tui duah. Tui ngă kơ ană plei pla ta. Hơdơr iâu laĭ kơ ană plei pla ta pơ plei dih. Ta hơdơr iâu laĭ kơ kơnuk kơna Yuan klin. Čang kơ Ơi Adai mă bruă pran jua ñu, čang kơ Ơi Adai pơplih pran jua ñu. Anŭn yơh ƀing ta hơdơr iâu laĭ kơ Ơi Adai. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, ƀing ta čoh mơ̆ng, ƀing ta iâu laĭ hơbĭt kơ abih bang ta. Tơdơi mơ̆ng anai, mơi bơni hơơč kơ Ih Khua Yang, tơlơi khăp pap Ih, gơ̆ng gơ̆p kơnang kơ mơi, hăng tơlơi dơ̆ng, hăng tơlơi rơnŭk rơnua, ơ Khua Yang ơi. Ih hmâo djru laih gơmơi amăng guah anai, jing ƀing jơ̆ng amăng bruă Ih, gơmơi hơ̆k mơak mơi bơni kơ Ih Khua Yang. Dơ̆ng mơ̆ng tơlơi mă kơ tơlơi bơni kơ ƀing khua pơtô, ƀing nai pơtô, laih ƀing khua sang, wơ̆t kơ ƀing gir kih was, wơ̆t kơ ƀing gir adoh, wơ̆t kơ gir abih bang, mơi bơni kơ Ih Khua Yang, mơi bơni jing, či jơ̆ng amăng bruă anai, mơi bơni Khua Yang. Amăng hrơi anai Ih pô pơtă kơ grăp čô ƀing mơi, ơ Khua Yang, čang mơi hơ̆k mơak, mơi bơni kơ Ih, tơlơi grong Ih jing ană Ơi Adai, dŏ hơdip amăng lăm pran jua tơlơi hơdip mơi. Ơ Khua Yang ơi, čang mơ̆ng Ih pô mă bruă kơ thŭn pơ anăp dơ̆ng, čang mơi ngă hơdră hăng tơlơi djơ̆ lu hloh dơ̆ng, ơ Khua Yang, hăng tơlơi mơyang, tơlơi dưi, tơlơi tang Ih pô dŏ bĭt djru kơ mơi, ơ Ama. Mơ̆ng anai mơi dŏ ngă dơ̆ng sơng mơ̆n kơ ană plei pla gơmơi ră anai. Kơnuk kơna Yuan ƀu brơi ôh kơ tơlơi ngă sat kơ ñu, tơlơi prŭng kơ ñu. Ană plei gơmơi ƀu thâo ngă Noel kơ tơlơi mơak, ơ Khua Yang. Ƀu thâo tơlơi dŏ bơni kơ Ih, ơ Khua Yang. Kơnuk kơna Yuan ƀu dŏ tui sem, čang ngă sat ngă prŭng, ơ Khua Yang. Kâo tơlơi mơyang Ih pô dŏ bĭt ană plei pla kơ mơi djai kơ mơi čang ñu dŏ jĕ giăm Ih lu hloh, ơ Khua Yang ơi. Mơ̆ng mơi kâo Ih pô mơ̆n dưi mơlih pran jua kơnuk kơna Yuan klin. Čang ñu lui abih bang tơlơi sat ƀai kơ ñu. Čang ñu thâo hluh ñu hơdơr kơ Ih, ơ Khua Yang. Ñu jing Khua, Ih jing Khua Yang kơ prŏng hloh kơ abih bang yang. Yang čang ñu thâo pŭ Ih, ơ Khua Yang, tơlơi dưi, tơlơi tang, tơlơi mơyang Ih pô mă bruă pran jua kơ tơ̆ng krah kơnuk kơna Yuan klin, ơ Ama hơi. Mơ̆ng anai tơ mơ̆n, ơ Khua Yang, hlâo gơmơi čang kơ tơbiă mơ̆ng anih anai, čang mơi nao kơ tơlơi mơak, kơ tơlơi hrơi anai jing hrơi Ih trŭn lĕ ƀơi lŏn tơnah, čang kơ pơklaih abih bang ană mơnuih gơmơi Khua Yang, ră anai mơi čang nao kơ tơlơi mơak, kơ tơlơi mơyang Ih pô dŏ bĭt grăp čô ƀing gơmơi, ơ Khua Yang ơi. Mơ̆ng anai gơmơi bơni či jao klôm abih bang hơdră mơi mơ̆ng mông anai, mơi čang nao, mơi čang glaĭ kơ tơlơi mơyang Ih dŏ bĭt kơ mơi Khua Yang ơi. Mơi bơni či abih pran jua, mơi iâu laĭ pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo kơ khua pơtô Wih Lăng iâu laĭ. Ta tŭk ba mơ̆ng sang. Hlơi rơ̆k ta gĕt ta hmâo. Anai ñu pơñŏk, anai ñu pơñŏk, anai ñu pă, kâo čang ayŏng adơi kơ ƀơ̆ng gŏh anai kâo. Anai kơ ngă ñu pă, ayŏng adơi kơ ƀơ̆ng gŏh anai kâo ră mơ̆ng anai kâo. Tơm dih mơ̆ng ih lui ña lĕ ñan soh ƀơi. Ƀu hmâo jah. Ƀu hmâo jah aru ñu lŏm ƀơ̆ng gŏh anai ƀơi. Anŭn jing kơ lŏm jak ta mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ta kar anŭn, ta ƀu hmâo pơčŭng prăk ta. Thŭn phang phrâo anai, yua kơ ta čang mơak hrŏm ƀĭt, kĭt mơnơ̆ng ta hmâo, ta hmâo lu, ta ƀơ̆ng lu, hmâo ƀiă, ta ƀơ̆ng ƀiă kar anŭn. Anŭn hlâo ta tơbiă pơglai ta dah sa ia ta ñu să tŭm mơ̆n ta kơnơ̆ng yua nao hŏk kơ mă ƀơ̆ng ră ta sa ai hrŏm ƀĭt leh kơ wah lač. Bơni hơơč kơ Ih, ơ Adai Khua Yang Yêhôwa. Ama gơmơi, bơni tơlơi khăp, tơlơi pap Ih tơm dih tơm brơi hrơi anai, Ih ƀu thâo pleh ôh. Ih čang gơmơi nao ƀơi anăp Ih, kŭp akŏ tơl tơŭt, bơni hơơč kơ Ih, thâo krăn Ih pô jing Yang pô pơklaih gơmơi. Ama Khua Yang, Ih djru gơmơi dŏng phŭn mơ̆ng čô gơmơi, jơnum kơkuh pơpŭ, nao abih hơdră. Ngă tơlơi bơni, hơdơr tơlơi bơni kơ abih bang ayŏng adơi hmâo gir ktir mă bruă Ih amăng sa thŭn rơgao. Hăng tơlơi rơnŭk rơnua Ih pô pơgang gơmơi, čang amăng thŭn phang phrâo anai mơi či rơbat čơpang nao. Pơ anăp anai hăng tơlơi rơnŭk rơnua lu hloh kơtang hloh dơ̆ng, anăm brơi tơlơi soh sat, gleh glan, gun kơpăk ngă kơ gơmơi, ơ Khua Yang. Yua pran jua tơlơi đaŏ mơi anet đil biă mă, ơ Khua Yang, čang kơ tơlơi đaŏ mơi prŏng tui, kơtang tui, thâo kơnang Ih pô lu hloh dơ̆ng. Kâo bơni hơơč hlŏm či tơbiă bơni pơgop anai. Ih tuh tơlơi bơni hiam abih bang ană čô ană tơčô hiam drơi jan amăng thŭn phang phrâo anai mơsĕ. Kâo iâu laĭ bơni hơơč kơ Ih, jao pran jua rĭm čô kơ Ih, anăn pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta dŏ glaĭ.